Tutwal. Man obedo Lango News Channel, nyiŋa obedo Dennis Ongora. Kit ame obedo timo kede kare i kare, DL Okello tin tye kedwa kan, ame tin obino nyamo kop a mako mwaka, mwaka a dano ticcere ŋo, nyo timo ŋo, ka yin inyomo dano ame mwakawu pe rwatte, nyo mwakawu tye oromo, nyo mwakawu tye ame opore, bedo niŋo, kede doŋ iromo timo niŋo ka kop me mwaka tye akelo peko i bedowu? Eyo, ajolo atek tutwal, DL, i Lango News Channel. Apwoyo. Tin dok obedo nino okene ame kica Obaŋa oye ni wan onen, dok ole lok kede lwak ame lubowa i yore i yore i Lango News Channel. Okobbiwu oko, an abedo DL Okello, adwoŋ Lango, ame i kare ducu wan onwoŋo kare ote lok kedwu. Kare ame okato aŋec obedo lok kan i cwil a myero yin inen, a pwod pe inwoŋo awoti. Oloko akwako ŋo omio nyom ŋolle te turo oko kun jo moro oko obedo iye. Ento i caa wan ocanne yore yore, gin a wan olwoŋo ni DL A to Z approach, ame en DL obedo en dano-ni en. Oŋio atutut nyukuta acel acel, tekka pire me miyo jo bedo i udi. Nyukuta me acel obino bedo A, ame obedo age. En doŋ tinni-ni wan dok ocako ŋiyo kede kannono atutut. Age obedo leb munu. Ka doŋ odwogo i leb Lango, nwoŋo doŋ tye okop a kwako mwaka. Doŋ mwaka ticcere ŋo? Mwaka tye kede ciŋ aŋo me miyo jo moro-ni bedo i ot, onyo pe? Me miyo jo moro-ni bedo te opokere oko, onyo pe? Me miyo jo moro-ni bedo i kuc, onyo pe? Me miyo jo moro-ni kanyere akanyara, onyo pe? Mwaka obedo gin acel a pire tek tutwal. Ka wan ocako ŋiyo mot kadi i kop a kwako pwonyere, mwaka daŋ pire tek iye. An apoyo wan jo odoŋo con-ni, ka rik iwot icako kilac 1 me praimari, itiŋo ciŋi malo ite keto i wii, tekki pe imako yiti i tuŋi, okoni pwod itidi. Naka gamente ŋio ka ŋattoro ce myero obed awottere, koŋ mwaka-ni romo 18. Ka pe, daŋ nwoŋo doŋ ituro cik. Mano pi megwa me Uganda kan. Lobo okene daŋ tye i megi apapat. Jo okene daŋ tye ame obedo i udi, i yo ŋecen jo te cako koko ni, "Ateteni omio jo-ni opokere ba, dano-ni pe obedo alwak aŋadi. Man doŋ okelo alwak atottere, man okelo alwak anyare, man okelo alwak aŋa mere. Atin ame kuno, itino mere en omito, en dok okelo." Magi ducu te miyo kodi ot eno yeŋere. Doŋ tin an atamo ni akel botwu kop a kwako mwaka atek tutwal, kun koŋ aketo mwaka i dul i dul, kede kit a mwaka acel acel tero kede dano, kede kit a dano acel acel timere kede. Man pire tek tutwal. Ŋattoro keken a mwaka mere cakere i 10, an acakke i 10, pien pol a kare itino atitino, ame mwakagi cakere 0 naka i 9. Itino nwoŋo ka ogwoko aber, nwoŋo pe ŋeo ginnoro ducu a kwako mit. Ento kan a lobo doŋ otuno iye i caa-ni, pe doŋ ineno atin ame mwaka mere ocakere i 10 oro kan i wot anyim. Jo-ni tye aŋeyo jami apol tutwal. Doŋ omio an tin atam me acakke i 10 i wot anyim. Ŋattoro keken ame mwaka mere cakere i 10 naka i 19, kan eno onyo age bracket to, wan olwoŋo ni oketogi i te dul me denarian. To ka yin iŋeo ni mwakani cakere i 10 naka i 19, nwoŋo yin ibedo a denarian i yore me mwaka. Ame dano ada doŋ tye i age bracket tono, tye kit a en timere kede, pwod romo myel akedi, kadi bedo dako me ot, caa moro pwod romo cako kwoyo kwo moro, kom daŋ timere atin atin, twero tuko game, romo daŋ wie wil oko, ka atinnere tye akok en acako kok oko, romo daŋ ya te wot bot awobe wadgi, wie daŋ te wil oko i kop pe ture. Pwod mito ni i kome kwo kwo mere be bulu bulu, kadi kono obed ni en doŋ obedo cwar ŋattoro, onyo obedo cwar ŋatte i mwaka 18, mwaka 19, onyo obedo cika ŋattoro i mwaka 18 onyo 19. Ento ite nwoŋo ni mogo daŋ en a wan otye okop-pi, naka mwaka 15 obedo i cika dano, mwaka 16 obedo i cika dano, mwaka 17 obedo i cika dano, mogo tye naka i mwaka 14. Ame mannono tye kit a gin timere kede, in iŋeo kit atin timere kede. Atin timere kituru kituru. Mano obedo a denarian. Eka ŋattoro keken a doŋ mwaka mere tye 20 wie, ame man doŋ nwoŋo an aketo cako i 20 nono naka i 29, olwoŋo ni obedo a vicenarian. Now, a vicenarian nwoŋo tye awot i tego. Pien i kare okene mwaka mere tye 20, 21, 22, amanni amanni naka i 29. Kit a en timere kede pat i kit a denarian timere kede. Pien i kare okene yec doŋ obino, man olwoŋo ni responsibility. Ite nwoŋo ni a denarian ame i kare okene tye mwaka 18, obedo dako, pe arwatte kede a vicenarian ame mwaka mere tye 29. Timgi papat. Tamgi papat. Man atye mwaka 29 i kare okene daŋ doŋ tye kede itino apopol. Ame ka man tye atitimo kitoro neno mere pat. Icoo daŋ atye mwaka 29 ame en nwoŋo obedo a vicenarian. Pe timere ba a denarian atye mwaka 18. Icoo-ni daŋ doŋ yeccere tye apol. Itino daŋ tye myero en adoŋ kare okene ŋi. Giciŋe moro daŋ doŋ tye myero en adoŋ gwoki. Ento man nwoŋo pwod timere atin atin, maca timere dano tego tego. Ame ka yin ibedo a denarian, ka oket koŋ itye mwaka 18, ite nyomere kede a vicenarian atye mwaka 29, timwu doŋ te bedo apapat oko. Ka itye ibedo wunu i ot, kwowu daŋ bedo apat, timwu daŋ apapat, tamwu daŋ apapat, pien rwom me tegiwu papat. Mwaka te cako yelowu oko. Ame myero koŋ inen ŋa a yin ibedo kede ni, age bracket-ere tye i mene? Yin ibedo a denarian, moo a denarian wadwu. Mio koŋ neno wu rwatte. Aco ka doŋ iwot i vicenarian, nwoŋo a vicenarian a pwod ocako kwo me vicenarian acaka. Ka oket koŋ yin itye 18, iromo nwoŋo 20, 21, 22-gi kano eno, 23-gi. Mano nwoŋo pwod ŋwec denarian daŋ pwod tye i kome. Ame mio olo koŋ ibedo wunu kede jami arwatte. Mono kono you will have many things in common. Mio yin a vicenarian icukuru cunye wek en adoŋ tuno i rwommi-ni. Aya, ŋattoro keken ame mwaka mere doŋ tye i 30 i wite olwoŋo ni a tricenarian. A tricenarian, mwaka mere doŋ cakere 30 naka 39. Now, 30 naka 39, ka owoto onyomere kede dano ame mwaka mere cakere i 18, onyo i 10 naka i 19, ame daŋ doŋ nwoŋo dok obedo a denarian, nwoŋo en okalo age bracket-oro i dyere, ame obedo vicenarian. Kalo doŋ oko i tap, kit en atam kede, kit en atim kede, atimere kede, kit en alok kede, kit a miti me kome tye kede, kit a neno mere tye kede. Poko apoka doŋ tye iye. Daŋ i ot a jo-nu doŋ bedo a jo tye atubere, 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 atubere. Pien iya tye ibedo kede dano a pe obedo alwaki i yore me mwaka. Ti ka ocwara ni yin ibedo apur, ipuro i dok, ite kwanyo atin dyaŋ, ite tweyo kede oroo, keto yok i ŋutgi tero i poto. Pe larre. Atin dyaŋ anoko i tam me nyon bur. Pe larre. Acel romo buto oko piny, man ote wayo. Man obuto piny-ni, te miyo mac amato lut nono. Onyo ote reyo dwide mac, ote twenyo yibe, keto alyera i ume ŋogi, kit a jo okene wuno kede leyi. Me gire na mano cik pe ye i kop me kwako gwoko leyi. Doŋ, ka yin ibedo a tricenarian, ame yin mwakani tye 30 i wite, gin a doŋ pire tek aloo ducu, nwoŋo alwaki daŋ. Ka itye 39, 35-gi kano, mano pi dako. Itye 35, iromo nwoŋo 30-gi, 32-gi kano. Aco ka gire itye 31-gi, 32, pwod pe geŋi pye i rwom okene me vicenarian ame doŋ tye malo malo, bara mwaka 20 wie apol. Pien nwoŋo yin a pwod ipye apya. Nwoŋo ŋwec man pwod tye i komi. Miwu iwot aber. Ŋattoro kene ame mwaka mere doŋ cakere 40 naka 49, mano olwoŋo ni a quadragenarian. A quadragenarian, yin doŋ ti icwara koŋ ni dano doŋ mwaka mere tye 40 naka 49, ka dako, atinnere doŋ cok romo anyoma. Ka kite me aman jo tye anywal kede, nwoŋo onywal i mwaka 18, 19. En i caa-ni doŋ tye mwaka 40, atinne doŋ tye amito anyoma. Ka icoo, itinne daŋ doŋ aromo anyoma, kite daŋ doŋ itinowa me kare-ni tye abedo kede, pien atinne daŋ doŋ tye mwaka 20 wie moro kano. Atinne daŋ doŋ tye kwano i university, atinne daŋ doŋ tye atyeko university, mogo daŋ doŋ nwoŋo ikwaye tye, ka en ocako nywalo anyira, pien anyira gire pol a kare aneno gin ru iye oko cocon. Doŋ kodi dano-ni a mwaka mere tye 40 wie, yin dano moro ame mwakani tye 20 wie, ame i kare okene yin ibedo a vicenarian itye 20 wie, ibedo a denarian itye i 10 wie, itye i quadragenarian, yin doŋ inen, yin a quadragenarian ame itye 40 wie-ni, iromo rwatte kede tricenarian ame tye 30 wie. Tye 49, ite bino i moro ame pwod tye 30 nono, en age bracket en yelogi oko, a pe me tuko tuko. Aya, now, gin a myero wan onen en aye ni, a quadragenarian ame tye mwaka 40 ka obedo dako, pien a quadragenarian cakere 40 naka 49, dako doŋ tye tutu 49 kun nwoŋo kwergi me malo miene kidi malo dwe dwe-ni, pollere nwoŋo doŋ ojoro oko, pien Gin maro joro oko cakere 45. Aman, miti mere daŋ doŋ wot i dok cen, pien alokaloka me kom mon ca ginyogi dwe dwe, miti mere doŋ odok oko cen. Yin itoe mere te wot iye anok yin mwakani tidi, pien anwoŋo tye mon okene a jami tye i ciŋgi, lim tye i ciŋgi. Bedo i lim a doŋ tye i ciŋi-ni te miyi kare wun nwoŋo awobi atidi, pien yin ibedo i quadragenarian itye mwaka 48. Eka yin ite nwoŋo i tricenarian itye mwaka 30, nyo 30 wie. Obedo awobi, ento yin dako mwakani tye malo. Keroni doŋ tye orwenyo oko, ento awobi-ni remo mere pwod lyet. Tamo ni yo mogo doŋ koŋ edok aryo adek aŋwennoro. Ento yin i boti doŋ, pien keroni doŋ tye awot i joro. Yin icako neno dano-ni oko acalo abaro wic, acalo aole boti. Wek koŋ akel i ŋec a lwak ni, dako tek otuno i kakan a wan olwoŋo ni menopause, a doŋ pe neno kwergi me mon-ni. Naka kome me i muŋ ca bedo doŋ cako bedo gin otwo atwo. Ineno koŋ? Ame ka yin doŋ ibedo kede, myero iŋe i muŋ ennono, ni omea amea, mot, mot, pien kero mere bino doŋ lilet. Ento ite nwoŋo ni en onwoŋere kede ŋat a pe obedo alwakere, ame acakke ba aŋwec a 100 meters. Man i agikki, mio kuc pe bedo i ot a jona. Te kono awobi ni, "Oola oko. Cawa ducu, cawa ducu." Aya, te nwoŋo i ot a jone, nwoŋo opokere oko. Ŋattoro a mwaka mere tye 50, man doŋ ocakke i 50 nono naka i 59. Olwoŋo ni a quinquagenarian. A quinquagenarian, nwoŋo mwakane cakere i 50 naka i 59. Ka doŋ odoko dako, tye kede ikwae. Ka odoŋ dako, pe daŋ oneno kidi malo ni dwe dwe. Ento icoo a pwod tye kannono, pwod gweye atek a pe me tuko tuko. Aman, ka yin i dako a doŋ itye kannono, pe itim bal me dwogo mwaka a ŋat a yin imito bedo kede cen, ni ber imito atin atidi. Ineno mom? Ibedo doŋ itye doŋ i quinquagenarian, yin dok iwot i quadragenarian. Ni, "Gin awobe atino-ni en, en a dok ŋo, ŋogi pien lim tye i ciŋgi." Awobi-ni abino oli oloro, pien en remo mere pwod lyet, yin doŋ meri ojoro oko, ite cako dago awobi-ni, ite cako kelo goba i kom awobi-ni, ite cako cworo awobi-ni i teŋe, kun ibalo kare awobi-ni. Neno koŋ. Me omawa tye aryamo wa tye. Ee, nwoŋo i caa okene yin ibino me konye i ticcoro, en te neni, te cako gomi. Ka ogomi, a doŋ ite bedo kede, mogo daŋ nwoŋo pi kec kom cware oto oko. Ento doŋ jo okene tye alworo daŋ yec okene, en te cako bito awobe atino kede gi ciŋe. Kadi onwoŋo yin ibikonye i ticcoro, te gwoki gwokkoro, te mari marroro, te omo cunyi, mogo kun en daŋ ibut abuta, dil ka con ibin itima gin-ni, diki koŋ ibin bola koŋ kano ka inwoŋo en atye kede otoka. Te bedo omo cunyi, ni, "Ka wek koŋ pwod acem ni, obin koŋ an doŋ ayubo gin kan, bin onwoŋ breakfast karacel." Te bedo wayi momot, wayi momot. Ento en a tye atimere ni ene, miti mere doŋ gede. Ka opuro yo nywako acel, nwoŋo en doŋ kodi man oromo oko. Ento yin, nwoŋo meri pat. Doŋ man te miyo ka jo-ni omoko tamgi ni obedo, jo-ni bedo peko peko, jo-ni bedo dada, jo-ni bedo tubere tubere, pien miti a dano a dako-ni ojoro doŋ oko, pe doŋ tye. Ineno mom? Ŋattoro a mwaka mere tye 60 nono naka i 69, olwoŋo ni obedo a sexagenarian. Kodi mannono ka doŋ obedo dako, acalo aneno akobo ni, kome me i muŋ ca doŋ wot i two. Ame ka en owoto onwoŋo dano a yot, a remo pwod tye i kome, a mito bedo me icoo i dako twatwal, mwaka doŋ ayelogi. Daŋ doŋ kite a gin timo kede ene, romo ya i kan, pi mito paŋo cware-ni, romo ya i kan te wot amolo atar tuŋ anyare. Kore olimo ikwa, te bedo kuno cabit adi? Cabit acel. Te kono, "Aman, an daŋ amito adok kuno i akwara moro wot ogalla waŋa, kom doŋ abedo kena kena." Nya itino ducu pwod tye i cukul. Pe te nwoŋo. Te ya te kobo ka apac tuŋ anyare. Weko jeni i paco ba, weko nyo dano a remo mere lyet i paco. Pien mwaka pe tye arwatte. Ca doŋ en owoto tuno kuca, te kani, "Kara man doŋ atin nene." Pe. Jo-ni pwod tye i cukul, wek koŋ ka iweo, ote miyi moro. Ogalli waŋi. Ento ka jo owe, ka jo odwogo oko, en daŋ te dwogo oko, ni kopporo pe. Wek doŋ okwan bota, ento inwoŋo ni, papa atin pe doŋ aye ni kwan kannono. Dok oya okobo oko tuŋ anyare okene, nyo tuŋ awode ba, woto ba wot limo, atir dok naka otuke. Dok owoto. Ka doŋ onwoŋo atinnoro kunnono, pien i kare okene kuno doŋ kwannere pe pe, te bino kede atin-ni. Atin-ni en te loko doko abiro, mio woto buto i ka buto a en buto iye, woto pyelo namba acel. En daŋ te buto oko kunnu, yin oje dede te moyo ka cako. Cako te loyi oko. Doŋ atin-ni bedo kan i cawa duc. En abuto kan te maro atin-ni maroro. En onwoŋo tye apaŋo mujee-ni. Pien en onwoŋo dano ame mwaka mere pe rwatte kede. En omio otamo ni mwaka icoo bed malo, me adako te bedo piny. Wek ka mere tye awot i joro, yin daŋ meri tye ajoro. Ere ka tye adidiŋ, me adako atum oko, meri te doŋ. Mwaka doŋ te yelowu me duc, daŋ atek a pe me tukutuku. Doŋ pire tek tutwal, pien icoa doŋ tye mwaka 60 wie apol. Kadi doŋ cege tye mwaka 50 wie nyo 60 i acakki, koŋ itika itika. An nene akobo ni iromo kobo i moro gire. Pe aliŋo waŋe oko ni, "Yin doŋ kite itye, bed ka i vicenarian, pe wot i tricenarian." Ento ka moro nwoŋo pwod odapo tyene adapa, pwod oya aya kom i vicenarian mwaka 20 okato akata, pwod i tricenarian mwaka 30, pwod odonyo adonya, mannono apokapoka me mwaka moro abic curu kannono, nwoŋo pe tye arac. Doŋ quinquagenarian ame nwoŋo tye mwaka 50 apol, romo daŋ bedo kede sexagenarian ame tye mwaka 60 i doge doge kannono. Ento myero pe bed alac alaca, pien dano acel aol awottere oko. Nen akobo ni mwaka woto kede i tim. Ite nwoŋo ni yin ero ni ituko kede pien in pwod iyot. Pe amito koti me miyo mino en. Lana. Itimere kun Nugera, lok in dok. Nugera i puc Obaka, cobo. Omiyo imattoro obino obedo, pien en onwoŋo dano ayotyot, pe oneno mwaka. Doŋ imatte ibedo oko te galo waŋe nakanaka kede kwae. Ojeni odonyo buto oko. Ojeni tye akuro imatte i kwere. Nakanaka caa 4 oromo, caa 5 oromo, caa te wuro abic, pwod tye agalo waŋe ceko lok ki itino-ni. Itino mogo daŋ doŋ tye anino anina oko kanno. Ojeni te ya, te cuŋ i doggola, te kobo ni, "Ibedo ka i wi gin pe iŋe ni jo tye akuro?" Leb ojeni otio kede eni. "Ibedo ka i wi gin pe iŋe ni jo tye akuro?" Ah! Akware te ya te kobo ni, "Aba adwoŋ bene tye amito baya wan obedo iye ni." Te kobo ni, "Atatgi kwanyo, mio baya etere aba adwoŋ, lok aba adwoŋ amito baya, pien gin obedo iye." Kun ojeni tye akobo gin okene. Ka imata ryek gire da dolo baya te keri i ot, te koni wot buru oko. Ento imata ibedo mere oko, can tye apaŋo loni. Pien en doŋ mwaka mere pe tye arwatte kede me aloni. En owoto te olakere kede dano moro a mwaka mere pwod yot. Pien peko doŋ tye ni man koŋ an abino aleo. Dano i cawa okene pi kec kom ame en ober iye nyo calo adwogi me to, mio okwanyo kare te bedo kede dano doŋ pe obedo alwakkere. Koŋ amio por. Dano moro romo bedo i mwaka 60. Co, cege te to oko. Wati mere te koni, "Ba ka in doŋ ibedo kiti pe ber. Pe dok iromo wot yamo, pe dok iromo timo," te koni wek onwoŋi ŋattoro. Aminnere moro a tye i teŋe te konye, te kubbe kede nyako moro onywalo i ryo. Ineno? Nyako-ni daŋ doŋ obedo twere ni pe obedo aber, ento paro odoŋe ni gire gwoko jo. Ineno? Aya, te doŋ okelo. Aya en dako-ni daŋ amannono. Acalo adwogi me yec a en tye kede, pien a doŋ edwogo paco, jo daŋ doŋ nywanywaro en i ŋoŋogi, te koni an tye atika doŋ anwoŋo ŋattoro agwokere kede. Dako-ni romo nwoŋo awobi moro a doŋ mwaka mere pwod tidi. Awobi-ni pwod tye amito itino, awobi-ni remo mere pwod lyet, awobi-ni pwod tek i yore ducu, ento en ni kan doŋ kom otwo i mek. Ame nen akoni, kun omee amea mot, me wek ker imatte i wot bino, wot i bino, ento en doŋ tero ŋaŋ aŋaŋa. Neno mo? Ame man te balo wat oko. Doŋ mwaka wan pe otero wunu tuko tuko atwal, pien mwaka obedo gin a pire tek tutwal. A pwod pe icako bedo, nen akobo ni, oneno koŋ ni mwaka jo-nu tye adi, wek geŋ koŋ ŋolo kop i bot jo, kede geŋ bedowu i yore ame pe tye kakare. Mano sexagenarian ame nwoŋo tye kede mwaka 60, ame an nen akobo amio apor iye ni ene. A septuagenarian obedo dano ame mwaka mere cakere 70, naka 79. Kadi daŋ doŋ imat pe aye ni lake, to acware ca doŋ en adoŋ, paro ken kite gwok itino mere ŋogi. Ento oje ame tye i mwaka kannono, pwod dok tye aparo ni enwoŋ moro. Ineno, daŋ iwinyo ni olako oko. Ka en ayot olaro doŋ inwoŋo ni wottere mene iye dok jo tye kono oballe oko. Te dok acako kwoyo kwo mere moro. En ada dok pwod cucuŋa. En ada dok tye ka kwoyo kwo moro doki. Ineno mom? Ka kodi jo-nu okoyo-nu neka rac. Septuagenarian. Doŋ kite aneno atye akobo kede ni, a septuagenarian obedo dano a mwaka mere tye 70 i wot anyim. Ineno amio apor kan akobo oko ni, kodi dano-nu, ka dako daŋ doŋ pe aparo ico, ka daŋ doŋ oje, a kadi kono bed ni mogo pwod yoko. Pien oje-ni romo bedo i te aeme baŋe i nano tye i te yat-ti. Nino moro te mako waŋa man onwoŋo doŋ lebo oko. Tye atwara atwara. Woto buto i ka buto en tye atwara atwara. Ento dano-ni ene, a mwaka mere pwod lyet-ti ene, a mwaka mere pwod tidi-ni ene, tye amito ni kono oje-ni olo koŋ ogedde adunu. Doŋ kop me mwaka wan myero pe oter tuku tuku. Octogenarian obedo dano ame mwaka mere tye doŋ cakere 80 naka i 89. Doŋ kodi mwaka-ni obedo mwaka ame pe mito daŋ abar wic, mwaka ame daŋ doŋ myero iwe mot, mwaka ame myero onwoŋ daŋ doŋ itinoni luko pito i komi, mwaka ame kop me yi ot myero onwoŋ doŋ pe tago wii. Ento pekowa doŋ tye ni kodi mwaka-ni tye jo okene ame pe woro. Pien mwaka mere doŋ tye 80, en woto kono odoŋ pe yam ape. Te nwoŋo moro en a mwaka 40 wie. Pien tye mon ame daŋ tye aparo ken ka giciŋi tye, en pe tye aparo. Ibino ni ebino gwokki. Ento target-tere tye agwokki gire i ceŋ, ento ka otuno iwor in aye myero igwoke. Nen koŋ kwo adada ikwoyo, pe imi cunyi moro obwoli, eka ite wot kono ikelo moro atidi. Pe lare, amii to con pien aoli olo oko. In doŋ i caa moro pi wilo ber gin en openyo imia amia. Willa boŋo ni, amito riŋo ni, atimo gin-ni, ame wot yubo wia, pien itamme ka itimo kit-tu, ite bwot. Ento ka piny oyuto pwod kop, en pwod amito ni, olo, in koŋ ika agwata mere. Ame man nwoŋo pe yot. Aya, otye kede dul me mwaka ame olwoŋo ni nonagenarian. Mano doŋ nwoŋo tye mwaka 90, naka 99. Nonagenarian. Maka kede lewic me winyo ni adwoŋ me mwaka-nu dok owoto oko i ka lako. Nyiŋ kannoro tye olwoŋo ni wor mwaka. Wor mwaka-ni, pe idonyo i ginnoro ame pe itwero. Jami ducu tye kede kare mere. Tye kare me bedo akitti, tye kare me nywal, tye kare me lako, tye kare me lakere, tye kare me bedo cobo miti ni i ka buto, kede tye kare mere a doŋ Jami dok omwa. Jami doŋ, iparo kene ka icemo iyeŋ, daŋ tye tum oko. Ŋat ame mwaka mere doŋ cakere 100, olwoŋo ni a centenarian. Man doŋ joni nok, a centenarian. Maka kede cwer cuny me winyo ni joni ka obedo i maki, jo okene woto buo i ot. Bula yot. Nwoŋo imo akemo matek. Ma otime tutwal mo ata kuca. Neno koŋ. Pe doŋ itiŋ dogi. Wee doŋ mot. Eka cak i 110, iwot doŋ anyim naka kunnu kunnu doŋ lubo kit Obaŋa oweki kede, olwoŋo doŋ a supercentenarian. Joni doŋ okerogi pe. Otye i kom doŋ amannono. Doŋ lok an atye alok akwako mwaka ni, tutwal arwok tye pi jo ame pwod oneno ni gin romo bedo kede owotegi i yore me ico kede dako. Ame kare okene kingi opokere, onyo ni ber i tubere me ot, onyo i to, imito nwoŋo awotti, ter mwaka acalo gin a pire tek tutwal. Me namba 2, yin ame pwod imito wot cako acaka-ni, nen mwaka acalo gin ame pire tek tutwal. Ka ibedo i denarian, ka ibedo i vicenarian, ka ibedo i tricenarian, ka ibedo i quadragenarian, ka ibedo i quinquagenarian, ka ibedo i septuagenarian, gi ducu, ŋi yore yore ŋat obedo alwakki. I yoŋe kobo kop i en duc, an daŋ atye tamo agam me kodi pekki ni ene. Pien nen a doŋ yin itye kobo ni, nwoŋo tye jo okene a doŋ odonyo oko iye, daŋ doŋ tye awinyo koppi ni daŋ doŋ odonyo oko iye, pe daŋ doŋ romo donyo oko. Ŋo a doŋ myero otim? Tye doŋ kitti. Me namba 1, yelle atek igwok yot komi. Nena, wan otye okoppi, tye jo okene ame mwakagi gire owoto. Ento adwogi me gwoko yot komgi omio tye fit ba jira anyok dyel. Koŋ amia apor, ka ŋattoro tye kede mwaka 50 icoo, onwoŋo dako me mwaka 30 nono. Popo i mwaki 20. En awot i 60, man tye 40. En awot i 80, man tye 60. 80 gupu mere doŋ tye adok, odok agoro, ento man olo tamo ni koŋ icukere. Aya. Doŋ ka in inwoŋo oko ni idonyo oko kan atek, ento wun i caa-ni ducu pwod itye i gupo, gwok yot komi, nyuto ni ŋe ŋo icamo, rye ler, gwokere i tiyo jami ame mio itio oko. Ka yot ibedo amat, weko, mero, weko. Ibedo alweny, weko. Ibedo dano moro ame tiyo jami ame nyoyi oko, wek oko. Wek atur ya yin koŋ ibed kede gupu-ni. Wek koŋ ipitte kit ame mitte kede i yore aber, ame mio koŋ ibedo fit. Pien tye jo ame kom daŋ tye atii con acona. Ate nyoye doŋ pien gin a yin itye icamo romo nyoyi oko. Doŋ ka yin iŋeo ni idonyo oko kannono, yelle atek, igwok yot komi me acel. Me namba 2, ka yin doŋ iŋeo ni idonyo oko kannono, gwokere naya awotti atek ateka. Gin itye ayelo jo apol tutwalle rwok ka otuno i koppe i cikka. Ka yin doŋ riki pien inayo awotti-ni oko ni an doŋ gini pe okeŋ, mogo idiki dyeceŋ ityeno ba mwonyo Panadol, inaye doŋ oko, mwaka te ryemi oko iye, ento en pwod odoŋ iye, pien pe inwoŋo alwakki bal. Wek inaye wunu aber, ame en ŋeo ni gin ikom daŋ kara awot kwene. Ento man iri inayo oko ni, nino inino, nino inino, iloko odoko dek. Tye jo okene ame kec dako neko, kec dek neko, kec koŋo neko, kec taba neko, kec jami ducu i komi, itye twon teko ka doŋ pe me tuko. Doŋ naye pire tek twal, omio tye mon okene kadi coggi oya tic otero teŋe, co okene kadi oya wot otic teŋe, pe iwinyo ni otimo balloro. Ento me poro dyel. Ni jo okene da do, jo okene do, jo okene jo te coko i komgi i caa-ni. Yin icoko i kom dano da do, onaye oko. Moto yi en ti. Peko en nono. Apwoya tek tutwal adwoŋ DL. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.